अरे हमार धनपता बहिनी, तू बड़ी नीक बाटी, ऐसे तू ढेर ढेर दूध दिया करो। और तुहे कत्ती हम बरसीन चरी बोए बाटी, और तोहार दूध बेच बेच के हम खरी दाना मंगाई के और साग सब्जी मंगाई के ऐसे अपनो खाबे और तुहू खियाइब नीक नीक, बस खाली इतने है कि तू ढेर ढेर दूध दिया करो। देखत हो भैया, हाँ, झिनकू बप्पा से कहे रहन कि गैया के नहुआए दो नीक के, साबुन से मल मल के, लेकिन वन्हे ई कुल तो देखात नाई है, खाली खाए भरे है और कुछ उन्हें देखात नाई है। हाँ, दफना यस खाली खाए लीहैं, वहर बहर घूमिहैं और कौनो काम उन्हें नजर नाई आवत है। मने बताओ, गाय कितना कुल लाग है कचरा और कहे रहन नहुआ धोआ दियो, पता नाई कहाँ कहाँ घूमत बाटे। कहो ई बताओ, हम दूध उध लइके जाब नाई भाई बेचे कती। जे जे मिलत है ते ते कहत है, "भाई तोहार दूध बहुत पनिहा है।" ई कौनी मेर तू दुहत हियो? अच्छे पर आते भला भे नहीं कहे, कलिया गैया ढेर पानी पी लिहे रही और हरियरा खाए लिहे रही, यही के नाते पातर दूध दिए रही। नाई नाई, ई हमरे समझ में नाई आवत है। गैया जब पनिया पी लिहे रही तो ओकरे पेटवा में नाई गए रहा, सीधे ओकरे थनहे में चला गए रहा? आए, देखो भाई, पनिहा दूध देबो तो हम लइके जाब नाई। चार मनई में बेइज्जती वहीं हमार होत है। तू तो घरे बैठी रहत हियो, तुहें कौनो फर्क तो परत नाई है। चार मनई वहीं सब बैठा रहत है, कहत है सब पनिहा लावत हो, पनिहा लावत हो, वो का सब सोचिहैं? सुनो झिनकू बप्पा, बिना मतलब के तो बात तो करियो ना, जाने कि नहीं? जितना तोहरे गुस्सा कपारे चढ़ा है ना, 5 मिनट में कुल उतार देबइ। हाँ, तू नहीं कह पावत रहो कि गैया हमार ढेर पानी पी लिए रही। बताई तो तोहरे समझ में नहीं आवत है। हूँ, होटले दूध लइके जाओ, क्यों कहा है पनिहा होई गए, एक दो दिन सही दियो, ओकरे बाद कहीं नहीं पाओ जो कि भाई गैया भैंसिया पानी ज्यादा पी लिए रही। ऐसन है ना, ईमानदारी किहा करो, जानियो। तू हमें चाहे जवन पठाई देतिउ पाठ पढ़ाई के ना, हम तो पढ़ लेब, कौनो बात नहीं। सभे इतना उल्लू नाई है, जानियो। ऐसे एठू रहा ग्वाला, जब हिसाब उसाब करीस मालिक से अपने, तब पैसा गठरी में बांध लिहिस और चल दिहिस आपन कल्पना करत। इतना दूधे में इतना पानी मिलाए रहन, इतना फायदा भय। जोड़त जाड़त आवत रहा, बस कौनो डारी पे एठू बानर बैठा रहा, उ सोचिस खाए वाला चीज हुए। अब अनके अंगोछा लइके चढ़ गए पेड़े पर। अब ये दौरे और वो बानर यह डारी से वह डारी और पैसा नीचे खन्न खन्न गिरे कुल पानी में। बड़े मेहनती बेचारे पाइन अंगोछा। अब अंगोछा पाइन तो ये पैसा गिनिन तो कहिन, "या प्रभु, तेरी महिमा अपरंपार है।" ओम्हे वतने पैसवा रहा, जितना उनके दुधवक पैसवा बनत रहा। और उनके पानी के पैसा कुल पानी मिल गए। ऐसे तू ना करो कि पानी के पैसा पानी में चला जाए और करत करत मरा जाई। बिना मतलब के तो बात किया ना करो, जाने कि नहीं? नहीं तोही एक दिन मिलाई देब पानी में। पानी में काव, जौने घर के मेहरारू चाह ली तो पानी में काव, मिट्टी में मिलाई देई। एते आओ, एते आओ, एते आओ। काओ? बीड़ी पियत हो का तू? तुम्हें बुलाए रहन, कुछ काम रहा, वत्ते चलो, वत्ते चलो। बीड़ी नाई पीत है यार, प्याज खाए रहन, उहे मुहा गन्हात रहा होई। बे, कहो जौन कहे क होला मोसे कहो। अरे नास भे नहीं कहे, तू तो पियजिया कलिया खाए रहे, तब से दतुइन उतुइन नहीं करे का? तू दतुइन करे के मौका दियबू तब तो करबे। जैसे आँख खुलत है वही में हड़हड़ाए रहत ही, ई करो, ऊ करो, भुलाए गए होबे वही में। मने ई बताओ, एकदम्मे से एकदम लफद्दू हो का तू? कहत ई रहन तोहसे कि जवन पनिया दूधवा में मिलाइत है, वही के पैसवा से तो तुम्हें चाय, बिस्कुट, सब्जी, नमकीन, गुल्ला लिलाइत है। बाकी तो दूधवा के पैसवा बटोर के हम अंते धरित है। अनियो, आज तक हमार घर के खर्च पानी पैसा चलत है। और वका हम दूधे के पैसा बटोरित है ना, एक गाय और लियब, वहू के दूध बेचब, तब फिर एक गाय लियब, वहू के दूध बेचब, तब फिर गाय लियब। ऐसे मिलाए के हम 10, 15, 20 गाय लेबै। कुल्हिन के दूध बेच बेच के सबसे बड़ा तबेला खोलब, और वह तबेला खोल के दूध बेच बेच के सबसे करोड़पति आदमी बनब। ऐसन है झिनकू क अम्मा ना कि पानी पैसा पे गुमान ना करो, ज्यादा दिन नाई चलत दुई नंबर का धंधा, जानियो। और कहूँ सरकार पकड़ लीस तो चली जाबू फोकट में जेल, और दुकानदार वैसे नाई लीहैं। अब बेचे के हुए तो दूध बेचो, एक नंबर के काम करो, भले 2 रुपया फादिल ले लियो, सभे दे दिए, जानियो कि नहीं? ई सब लालच फालच छोड़ो। अच्छे पर हो भला भे नहीं कहे, आजकल बाजार में देख लो, डिब्बा डिब्बा सब पानी बेच रहा है, तो वनहु तो पनिया पैसा कमात है। अरे मोट बुद्धि, वह पनिया के व्यापार करे हैं तो तू दूधे के व्यापार करे हीउ ना। वह दूध मिक्स करके थोड़ी ना बेचत है, पनिये तो बेचत है। तू पानी मिला के बेचत हीउ। मिलावट गलत चीज है, समझिउ कि नहीं? और दूसर बात, जहिया कलुआ जान गए ना, वो तीनों त्रिलोक में बोई देई, ये दूध मिला के बेचत ही। का कहा था, दूध मिला के बेचित है? तब का यार, सब दूधे में पानी मिलावत है, तू पानी में दूध मिला के बेचत ही। अरे मिलाई देतिउ एक बल्टी ओमहाँ। इहे, इहे, जब गांव के मनई कहे तो कहे भर के हुए। जब तू ही घर के मनई कहत हो महिनकू, तो और क्यों काहे नहीं कही? घर ही के मनई कहत है, दूध में पानी मिला के बेचत है। बाप रे बाप, देखो बड़की जिज्जी के, केतना पानी मिलाए मिलाए दूध में बेच के पैसा कमाती ही दादा। महूँ के देत रही ऐसे दुधवा दवैया खाए कती, त कही जिज्जी पनिहा पनिहा दुधवा रहत है। मने बताओ, तब दुनिया कसम खाए डारत रही, कौनो कसम छोड़त नाई रही। कहइ खाली ऐसे एक बूंद सुबह कई देत है कि फाटे न थन हा। बताओ हाल, आधे दूध है आधा पानी देत रही है हम। का भे रे कलुआ ललकी, तोने कुछ सुने तो नाई है? अब बड़की अम्मा ऐसन है ना कि सुने के तो हम कुल सुने है तोहार, लेकिन अब हम का करे, कहे जाए कि तू ऐसन काम करती हो। लेकिन यह है कि जहाँ तू दुधवा दियत ही ले जाए के, वहाँ जाए के हमें बतावे के परी। सुनियो, यही से कहित है सारे के का घरे ना आवे दियो। ई और सुखवा दोनों का हम घरे देखे नाई चाहित है। हाँ, तू तो चाहत हो कि कल्लू और सुखे हमरे घरे ना आवे। काहे से आवत है तो तोहार पोल खोल दियत है ना। धोखेबाज। हे बड़की अम्मा, अब धोखेबाज के याद दियाई दिहु तो एक ठो गाना सुनाई दियो। वो कौन गाना रे? एक ठो आजकल गाना बहुत चलत है, धोखेबाज रजऊ। अच्छा, अच्छा, वो वाला। हाँ तो सुनो। कि छन छन बदले, कि छन छन बदले तोहरो मिजाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ। छन छन बदले तोहरो मिजाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ। बहुत बढ़िया बड़की अम्मा, लेकिन बड़की अम्मा एक बात है ना, अब हम तोहरे घरे नाई आई। वो काहे रे? बड़के बप्पा के कौनो चीज देख लियो, बताई दियो, तो ये गुस्साई जात है। गुस्साई जाए चाहे ना गुस्साई जाए, लेकिन तोका हमरे घरे आवे क है, खाना पानी हमरे ही घरे खाए क है तोका। अरे बड़की जिज्जी, हमरो सुन लियो ई, हमरो सुन लियो ई। बोलो, तोहार कौन काम है? कहे की रहा जिज्जी कि कलिया गन्नवा आइ गा है, तो छोलवावे क हो तो छोलवाई लियो, छोलवावे क हो तो छोलवाई लियो, नाई हम जात रहन दूसरे कामे से। देखो भाई, बिहान हमरे गन्ना छिलके बोआई जाई, हमार ओका कमवा कराई दियो, ओकरे बाद चाहे जहाँ मन कहे जहाँ जाई। अब ओकरे बाद चाहे जवन तू काम करियो बहिनी हमार, लेकिन गन्नवा बोआई दियो। हे हमार जिज्जी, यही के नाते तोहरे ही यहाँ पहले हम पूछे आयन है, जानी कि नाई? तू कहो तब भाई जाई, नाई तो तोहरे यहाँ तो हइये है काम। नाई, यस ई दखिनाहा बहुत कटी कटी घूमती हैं। देखो भाई, हमार काम जो न करवाई ना तो ठीको नाई खाई। तो भैया, वीडियो कैसन लाग, कमेंट करके जरूर बतायो। बस्ती कार्टून 706 के हमरे सब्सक्राइब करियो, और बड़की अम्मा के हमरे गाना कैसन लाग, ई कमेंट करके जरूर बतायो। और आप लोग के कोनो गाना के फरमाइश हो तो बताओ, उहो हम गाना सुनवावे के कोशिश करबे। खुश रहो, मस्त रहो, बस्ती कार्टून 706 देखते रहो। बहुत बहुत धन्यवाद भैया।